Ambi an. We dagan, dramatización, we. We yo, aquel día, el 21 de febrero de 1925, we. Dramatización. Eres siempre seco. ¿Quién habla? Andrea, tú siempre me dices eso. ¿Quién habla? Diga. Nada, está guardando. Bundorse gornai, dibiganse gornai, nanse gornai, minuto, carnaval bela. Kaskar. Tema se nama lo. Tutur sewan nai, tutur sini sewan jemala. Nei bole hotari, obai jemala. Tara nimbali, tara nimbali, matar mai mamai, luar betul betul. Aku sama na mugubi. Banai.